Polokalama ia ʻa e efiafi naʻe faingataʻa ka ko e efiafi. Toe pē efiafi ʻe ua, ʻo kakato e tau polokalama. Efiafi Pulelulu pē, mo e efiafi Falaite tau ʻosi. Ko ki ko haku pē eni ʻi ʻAtokonaki. Ka ʻoku tau fononga mai eni ʻi he polokalama ka mo e hono valu eni he efiafi ni. ʻO ne hanga ʻo poleʻi pē au, pe ko e hā nai e meʻa kuo u ako pe te u toʻotoʻo mai ʻi he ngaahi polokalama ʻe valu eni. ʻE loka ʻa e efiafi ni mo hono kaveinga, ko e fakapuli lahi taha he māmani e lotu fakakalisitiane. He ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ne hanga ʻo fakapūlou, pea ʻikai ʻilo ia ʻe he tokolahi. Pea kapau pē ʻoku ke heni, mahalo ko e pōpoaki he efiafi ni mahalo pē te ke ʻita. Mahalo pē te ke ʻohovale. Mahalo pē te ke ongoʻi faikehe nai ko ha faʻahinga ongo te ke maʻu. Ka ʻoku ke ʻilo lava e pōpoaki he efiafi ni, ʻoku māsila, ka ko e pōpoaki ʻofa. ʻOku mole ke mamaʻo ke hanga he folofola ʻa e ʻOtua ke ne hanga ʻo fakafepakiʻi ʻa e tangata. Ka ʻoku ne hanga ʻo fakafepakiʻi ha tokāteline ʻoku fepaki ia mo e folofola ʻa e ʻOtua. Ko ia kapau ke heni, kapau ʻe foʻou kiate koe, ko e toki fanongo eni he lau pē muʻa ko e tāpuaki. Hanga pē ʻo fakahoa mo e folofola. Mahalo pē ko e taimi lahi tau tupu hake pē mo e ngaahi meʻa, ʻe tau tupu hake pē mo e meʻa, pe ko e anga maheni ai pē. Ka ko e te hapa meʻa pē he, ʻoku faingataʻa ke tau tali. Lau pē ko e ʻaho hoto valoki, ko e ʻaho ia hoto fakamoʻui. ʻOku mole ke mamaʻo ke tau fehiʻa ki he kakai, ko e folofola, ʻoku ʻofa ʻa e ʻOtua ia ki he kakai fai angahala, ʻoku fehiʻa ia he angahala. Ko e Mekitōnolo, ʻoku ʻikai ke u saiʻia au. He ʻoku ʻi ai e ingredient ia he ʻenau Mekitōnolo, ʻoku ʻikai pē ke u lava au ʻo kai. Ko e kiʻi meʻa ko eni ko e pikolo. ʻE mahalo pē ko e taʻeʻaonga, ka kapau ʻe kumi ha taha te u toʻo ia ʻo laku. ʻUhinga ʻoku ʻikai ke u saiʻia, ʻoku ʻi ai e meʻa he ʻenau ingredient ʻoku nau ngaohi ʻaki, ʻoku ʻikai ke u saiʻia ai. Ka ko e ʻuhinga ko ē, ʻoku ʻikai ke u saiʻia ai, meʻa ʻoku ʻikai ke u saiʻia au ʻi he ingredient ʻoku ngaohi ʻaki e Mekitōnolo, ʻoku ʻikai ke u fehiʻa au he kau kuki ko ē ʻoku nau ngaohi Mekitōnolo. Ko e pē meʻa ia, he ʻenau menu, he ʻenau ingredient ʻoku ngaohi ʻaki e Mekitōnolo, ko ia ʻoku ʻikai ke u saiʻia ai. Ka ʻoku mole ke mamaʻo, ke pehē ʻoku ou fehiʻa au, ʻiate kinautolu ko e kau ngāue ʻoku nau ngaohi Mekitōnolo. ʻI ai e filōsefa, Aristotle. Pea ne hanga ia ʻo lau ko e hina ʻoku vaʻe pē ia ʻe ono. Ko e taha ko eni ia ʻi he 384 BC. Pea ne hanga ʻo fakatotolo ʻana ia ko e hina ia vaʻe ono. Pea tui ʻa māmani kotoa pē ki ai. ʻUhinga pē ko e tokotaha mataotao, tokotaha poto. Pea nau hanga pē ʻo toʻo, ʻuhinga pē tokotaha poto ʻi he mataotao, ʻoku vaʻe ono pē. Pea toki hoko mai leva ʻa e mataotao ʻe taha ne haʻu ia ʻo ne hanga ia ʻo toe sivi fakaʻauliliki. John Lamarck. Lau hake ia, ʻoku vaʻe valu e hina. Ka ko e tui ʻa māmani kotoa pē ia, ki he foʻi talatupuʻa mo e foʻi mifi ko ia, ʻoku vaʻe ono pē. Pehē ʻe Winston Churchill, kakai tokolahi ia taimi ʻenau moʻui, ʻoku nau kiʻi humu kinautolu ʻenau fekuki pea mo e moʻoni. Pea tokolahi ia, ʻoku nau tuʻu pē ki ʻolunga, tafitafiʻi pē kinautolu ʻa e ʻuli, pea nau hoko pē nautolu ʻenau tōʻonga moʻui angamaheni mo ʻenau pisinisi angamaheni. Hangē pē naʻe ʻikai ha meʻa naʻe hoko. Fāmili, ʻoku fanongo he efiafi ni, ʻoua muʻa naʻa tau hangē ko e kakai ko eni. Ka ʻoku ʻi ai ha moʻoni heni ʻoku ke fekuki pea mo ia, ʻoku ke fefaʻuhi pea mo ia, ʻoua naʻa ke tuʻu hake pē ʻo tafitafi pea ke ʻalu. Ka ko e hā hoʻo meʻa ʻe fai ki he moʻoni ko ia ʻi he efiafi ni? Akonaki ʻe he ʻaposetolo ki he siasi ko ia ʻi ʻEfesō. Ngāue vahe 20 veesi 29 mo e 30. He ʻoku ou ʻilo eni ka hili ʻeku ʻalu ʻe haʻu kiate kimoutolu ʻa e fanga ulofi fakamālohi, pea ʻikai te nau mamae ki he fanga sipi. Pea ʻe tupu foki ʻi fē? ʻE tupu hake pē he siasi ʻiate kimoutolu ʻa e kau tangata sipi loto kae ulofi ʻi tuʻa. Ko e kau eni he fakailifia pea ʻoku lahi eni ia ʻi he ʻaho ni. Ko e sipi ʻe leʻo ia, ka ko e fuʻu ulofi ia, ʻoku kili mai ʻaki e ulofi. Sino sipi, leʻo ko e sipi, ʻa e konga moʻoni pē ʻa Kalaisi, hono leʻo mo ʻene tōʻonga mai, ka ko e fuʻu ulofi. Pea ko eni leva ia, ʻe tupu pē ia pea mei loto. Pea te nau ako ʻa e ngaahi meʻa fakahala. Ke tohoakiʻi ʻa e kau ākonga ke muimui ki ai. Ke ʻikai muimui ia ki he folofola, kae muimui ange ia kia nautolu. Ko e meʻa ko ē te nau ako, te nau ako pē kinautolu ʻa e ngaahi tokāteline hala. Ke tohoakiʻi ʻa e ākonga, ke ʻikai muimui ki he folofola, fakatapui ʻa moutolu ʻi he moʻoni, ko e folofola ko e moʻoni. ʻOku ʻikai leva ke kei fai muimui ia ki he folofola, kae muimui ia he kau tangata ko ia. Pea ʻoku ʻiloa eni kinautolu ia ko e anti. ʻA ia ko hono ʻuhinga ia, instead of or in place of. Fakafepaki pē ia, pe ko ia pē ʻoku ne toʻo ia e tuʻunga ko ia. ʻIloa eni, ʻiloa pē ko e ui ko e kau anti Christ. ʻI he efiafi ni, te tau ako ai ki he faʻahinga sisitemi ko eni, faʻahinga faʻunga. ʻA ia ʻoku nau hanga ʻo maʻu eni. Manatuʻi naʻa tau ako ʻanepō fekauʻaki pea mo e Sāpate. Ko e ʻaho hono fitu, ko e Sāpate ʻa e ʻOtua. Meʻa ko e moʻoni kotoa pē ʻa e ʻOtua, ʻoku hanga ʻe he tēvolo ʻo counterfeit. ʻOku ʻi ai pē mo e ʻaho ia ʻa e tēvolo, pea te ne hanga ia ʻo liliu eni. 2 Tesalonaika vahe 2 veesi 3 mo e 4. Ko e fakatokanga ʻa e ʻaposetolo. Kimuʻa ʻi he hāʻele angaua ʻa Kalaisi, ko e meʻa eni ʻe ua ʻe hoko. ʻE hoko ia teʻeki ai hoko mai hāʻele angaua. ʻE hoko ʻa e liliu kovi pe ko e fakaholomui. ʻI he ʻaho ni! Fakaholomui kātoa e ngaahi siasi ia. Tuku pē ha taha ia ʻo fai ha foʻi vavalo pē ʻana ia, taki atu ai e tokolahi ia. Fakatokanga ko e ngaahi meʻa ko ē, ʻa e fakalaumālie ko ē te tokanga ki ai ha taha ia. ʻUluaki ia, fakaholomui. Pea ko e ua leva, pea fakahā ʻa e tangata ʻo e angahala. Tangata ʻo e angahala ko e man of lawlessness. Angahala ko e tangata ʻoku ne maumauʻi e fono, singular. Pea ko e foha ʻo e malaʻia ia, hono toe fakalea ia ʻe taha. Man of sin, ko e son of perdition. ʻA ia ko e tokotaha ko eni ʻoku hā. ʻA ia ʻoku angatuʻu pea fakahikihiki ia. Ke māʻolunga ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku ui ia ko e ʻotua. Pea ʻoku fai ki ai ʻa e lotu. Pea ʻoku nofo ia ʻo hangē ko e ʻotua, ʻi he fale ʻo e ʻotua, ʻo fakahā ia ko e ʻotua. Mahino. Talamai ʻe he ʻaposetolo, kimuʻa ʻi he hāʻele angaua mai, ko e meʻa eni ʻe hoko. Pea ko e efiafi ni te tau hanga ʻo tatala ange. ʻA e veili pe ko e pulou ko ia, ʻoku ne hanga ʻo fakapulou ia, ka tau sio ange ki ai, talamai pē ʻe he folofola. Pe ko fē ʻa e tokotaha ko ē, ko e hā e faʻahinga sisitemi ko eni. Ko eni ʻoku fakahikihiki ia. Manatuʻi ko e tokotaha pē ko Sētane. Naʻa ne feinga ke toʻo e taloni ʻo e ʻOtua ʻi langi, te u ʻalu hake, talamai ʻe ʻAisea 14. Te u ʻalu hake au ke u maʻu luma taha pē, te u ʻalu hake ki hono taloni ʻi he potu tokelau, te u tatau au pea mo ia. Tēvolo ia. Pea ko eni ʻoku ne ngāueʻaki, ʻoku ne ngāue ʻi he faʻunga ko eni. Ko e tokotaha ko eni ʻoku ui ko e ʻotua, fai ki ai e lotu, ʻoku nofo ia hangē ko e ʻotua, ʻi he fale ʻo e ʻotua, ʻi he lotu fakakalisitiane ʻoku ʻi ai. ʻOku ʻi ai, ʻo fakahā ia ko e ʻotua. Hangē ʻosi fuʻu mālohi pē. Hangē ʻoku ke ʻi tuʻutuʻu ki ai, te fakakaukau ko ē ki ai. Ko e toʻa tolu tama. ʻIkai mou ʻilo ko e fale tapu ʻo e ʻOtua ʻa moutolu pea nofo ʻia moutolu ʻe hā, ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Kuo ne hūfia ʻe ia e ngaahi Saione kātoa. Pea ko e lea mo e fakahikihiki ʻa e ʻOtua, ka ko koe pea mo au ko e temipale. Ko eni, ʻoku taha pē ʻa e son of perdition. Talanoa Sīsū, Sione 17 veesi 12. Ko e foha ʻo e malaʻia. Pea ko e talanoa ʻuhinga kia Siutasi. Fakatokanga Siutasi. Naʻe ʻikai ko ha tangata fakapolitikale ʻa Siutasi ia. Siutasi naʻe ʻi fē? Ko e taha ia he fuʻu kau taki māʻolunga. Ko e kau ākonga ʻa Sīsū, tau pehē pē ko e fuʻu kau paipai he ʻaho ko ia he lotu. Naʻe ʻikai haʻu ʻa Siutasi mei tuʻa. Ko e founga ko ē naʻa ne hanga ʻo lavakiʻi ʻa Sīsū, naʻa ne tuki? ʻIkai, naʻa ne hanga ʻo uma. Ko eni ko e sipi kae hā? Lofi. ʻI loto pē. Pea ko e natula tatau pē. Ko e meʻa ko ē ʻoku fatu tama ke mo faifia. Ko ʻene hanga ʻo kofukofu mai ʻe he lotu. ʻOku ʻufiʻufi mai he lotu. ʻA ia ko e founga tatau ko eni ko ē naʻe fai ko ē ʻe Siutasi. ʻOku pehē pea mo eni. Talamai leva ʻe he tohi ʻa Taniela, ʻi he veesi 25. Pea te ne fai ha ngaahi lea ke tau ki he ʻOtua taupotu. Pea te ne ʻamanaki ke liliu ʻa e taimi mo e hā? Mo e lao. Manatuʻi foki e fakakaukau ki he ʻuluaki efiafi. Ki he Taniela vahe 2, ko e Taniela vahe 7 ē. Te ne hanga ʻo liliu. Tohi ʻa Taniela he 530 BC. ʻOsi meʻa taʻu ʻe 500 pe 600 hoko mai Kalaisi ʻi he Fuakava Foʻou. Pea toki tala ʻe Taniela ʻe manatu e misi ko ē he ʻīmisi ko ia. Fakakakato kātoa pē fakatatau ko ia pea mo e misi ko ē naʻe mamata ki ai ko ē ʻa Nepukanesa. Ko eni ia he Taniela vahe 7, ko Taniela eni ia naʻe mamata ia ki he meʻa hā mai ko eni. Tala he ʻOtua meʻa ʻe hoko muimui ai. Tau moʻui eni he louhiʻi vaʻe. Pea ʻoku tala he folofola ia, ʻe ʻi ai e mafai te ne hanga ʻo liliu e fono ʻa e ʻOtua. Pea ko e fono pē taha ʻoku felāveʻi mo e taimi, ko e fekau hono fiha? Fekau hono fā. ʻIkai ha fekau ia lau kātoa ko e fekau, ʻikai ha fekau felāveʻi mo e taimi. He ko e ʻuhinga fekau pea, ko e meʻa tala mai ai hā, manatu. Pea naʻa tau sio ʻanepō, ko e ngalo he tangata pe ʻoku haʻu pē mei fē. Ko e hā e taumuʻa ʻoku ʻi heni ai, ʻoku ʻikai ke ʻalu ki fē. Pea ko e ʻuhinga ʻoku tō he tokolahi ʻenau moʻui. He ʻikai ke nau kei mahuʻingaʻia, naʻa tau ʻikai ke nau lava ʻilo. Ko ʻenau haʻu he toʻukupu ʻo e ʻOtua. Ko e taumuʻa ʻenau ʻi heni, pea mo ʻenau fononga ko ā ki fē. Mole manatu. Manatu ki he Sāpate ke tau heke mano. ʻA ia ʻoku kamata pē fekau ko eni. Ko e ʻaho ʻe ono pē te ngāue, fai hoʻo ngāue kotoa pē. Ka ko hono fiha ʻo e ʻaho? Fitu ʻo e ʻaho ko e Sāpate, full stop. Hoko atu ia. Sāpate ʻo Sihova ko ho ʻOtua, ʻosi. Ko e Sāpate ʻo Sihova. Pehē fakatāmē. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku lea ʻaki he ʻOtua pe te ne folofola ʻaki, heʻikai te ne toe hanga ia ʻo liliu. ʻE ʻikai te u ʻi ai ke fuakava pe fakakehe ʻa e meʻa ʻoku ʻalu atu ʻi fē, ʻi hoku loungutu. Mou ʻilo ka ko e fekau hongofulu naʻe folofola ʻaki he ʻOtua. Pea ʻikai ngata heʻene folofola ʻaki ka naʻa ne toe tohi. ʻEkisoto vahe ono veesi ua ki he tolu. Pea naʻe folofola ʻaki ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi folofola ni kotoa pē, ko au ko Sihova ko homou ʻOtua, kuo u ʻomi koe mei he fonua ko ʻIsipite ki he fale ʻo e pōpula. ʻOua naʻa ke maʻu mo ha ʻotua kehe ʻi hoku ʻao. Folofola ʻaki, pea ʻikai ngata heʻene folofola ʻaki, ka ne toe tohi, Teutalōnome vahe 4 veesi 13. Pea ne fakapapau kiate kimoutolu ʻene fuakava, ʻa ia naʻa ne fekau ke mou fai, ʻio ko e hā, fekau ʻe hongofulu pea naʻa ne hā, tohi ia ʻi he maka lafalafa. Ko eni pē taha ʻi he folofola naʻe ʻikai falala ʻOtua ki he kau tangata pē naʻa ne hanga ʻo inspire ke nau hiki e Tohi Tapu. Tohi ʻa e folofola, hiki pē he kakai, tatau pē pea mo koe pea mo au. Kae ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Tālunga pea mo e fekau ʻe hongofulu, naʻe ʻikai finangalo ʻOtua ke nau hanga ʻo tohi. Te u tohi ʻe au, pea naʻe ʻikai ke u tohi ʻe au ʻi ha laʻi pepa, ka u tohi ʻi he hā. Tohi ʻi he maka, ʻoku ʻikai ngata heʻene ʻuhinga kia koe. Pea ko e hā e meʻa naʻa ne tohi ai he maka. Pea toe tohi ʻaki hono hā, toʻukupu. ʻIkai ngata heʻene folofola ʻaki ka ne toe hā. Tuʻo ua ia. Folofola ʻaki ʻa e fekau hongofulu. Hili ko ia, pea ne toe hanga pē ʻo tohi. Pea kapau ko ha meʻa kuo tāpuaki ʻe Sihova, ʻe tāpuakiʻi ʻo taʻengata. He ʻoku ke fai hono tāpuaki ʻe koe, ʻe Sihova, pea ʻe monūʻia ia ʻo hā. Ko e meʻa pē ʻoku tāpuakiʻi ʻe he ʻOtua, ko ia pē ʻe monūʻia. Ko ia pē ʻoku tāpuakiʻi, ko ia pē ʻoku ke fakamāʻoniʻoniʻi. Heʻikai lava ʻe he ngaahi ouau ʻoku tau fai, ke tau hanga ʻo fakamāʻoniʻoniʻi ha ʻaho. Tuku kehe kapau kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo hā. Tāpuakiʻi, pea ne hanga ʻo hā, fakatapui ʻa e ʻaho ko ia. ʻIkai lava ʻe he tangata, ko ʻeku māʻoniʻoni ʻoku tala mai ko e hā, ko e ngāue fakalielia. ʻOku ou mālōlō pē ʻi he ngāue fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua. ʻI heʻeku tui, ko ʻene ngāue, ʻikai te u lava ngāue ʻi hoku fakamoʻui. Pea hangē pē ko e ʻoku ʻikai ke sai ke tau kaihaʻa, ʻoku ʻikai ke sai ke tau fakapō, ke tau tāmate, ʻikai ke sai ke tau tono. Pea ʻoku pehē pē pea mo e hā. Pea mo e Sāpate, ko e Sāpate ʻo e ʻOtua. Naʻe ngaohi he fakatupu ke hū ki he ongo mātuʻa. Hangē pē ko hono ngaohi e foʻi ʻakau kotoa pē ki he tangata kotoa pē. Ngaohi pea mo e maama ʻe he ʻatā ke ne hanga ʻo puleʻi e lau ʻaho ki he tangata kotoa pē. Pea fokotuʻu ai pea mo hono Sāpate ko e fakamanatu kiate au ko e ʻOtua ko e fakatupu. Ko eni ko e fai fakamoʻui eni, ko e fakamāʻoniʻoni. Pea naʻa ku foaki kiate kinautolu ʻa e ngaahi ʻaho tapu ko e fakaʻilonga. Ke nau ʻilo ko au ko Sihova ʻoku hā, fakamāʻoniʻoniʻi. ʻIkai te u lava, pea ko e hā e lahi ʻeku lotu, mo ʻeku ngāue te u fai, heʻikai te u teitei lava ʻe au ʻo fakamāʻoniʻoniʻi au. Ngata pē he ngāue fai ʻa e ʻOtua. Pea ko e hā e lelei taha te u fai ʻe au, ʻi ha ʻaho, heʻikai ke ne hanga ia ʻo fakamāʻoniʻoniʻi ʻaho ko ia. Tuku kehe pē ʻa ia naʻa ne hanga ʻo tāpuakiʻi. Ne hanga ʻo fakamāʻoniʻoniʻi. ʻA ko e fehuʻi, tā ko e hā ʻoku tau ʻi ai he ngaahi lotu faka-Kalisitiane lahi, ʻa e ʻaho ni, ʻa e ʻaho ʻuluaki. ʻAho ʻuluaki, ʻaho ni. ʻAho ʻuluaki eni, ʻaho Sunday. Naʻa tau sio ki he pō naʻe ʻikai ke liliu ʻe Sīsū. ʻIkai ke liliu ʻe he kau ākonga. Ka mou ʻilo mai ko e kakai ʻa e ʻOtua ʻoku lahi pē ia heni, faʻunga ko e kakai lotu. Pea te nau ikuna pē ʻe nautolu e puleʻanga langi, he kiʻi maama ʻoku nau maʻu, ʻo fakatatau ki he maama naʻa nau maʻu. Ko e ʻOtua ʻoku maʻa pē haohaoa ʻene fai fakamaau. ʻIkai te ke accountable ki ha meʻa ʻoku ʻikai te ke ʻilo naʻe ʻikai te ke hanga ʻilo. Ka ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo tataki mai koe ke ke fanongo. Ko e kikite ko eni, ne hanga ia, ne hanga fakaʻasi, hanga fakahaaʻi mai, ʻa e hanga ʻe he tēvolo ʻo liliu ʻa e fono. Manatuʻi ko e meʻa naʻe fai ʻi langi. Ke ne hanga ʻo liliu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, kuo pau ke ne laka hanga ia ʻo tāmateʻi e fono. He ko ia ko ʻene job description, ko ia ia ʻa e ongo selupi fakamalumalu. ʻI he nofoʻa ʻaloʻofa ko e puha fuakava, ko e fono ʻa e ʻOtua. Pea ke ne hanga ʻo toʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, kuo pau ke ne laka ʻo toʻo ia ʻa e hā? ʻA e fekau. ʻOua naʻa ke maʻu ha ʻotua kehe. He naʻe fie ʻOtua, kuo pau ke ne laka ʻo toʻo ia e fono. Pea ko ia kuo ne hanga ʻo liliu. Pea ʻi he tohi ko ia ʻa Taniela vahe fitu. Ke tau ako he efiafi ni. Te ne hanga ʻo veteki pea ne hanga ʻo solova mai. Manatuʻi ke ke foki ki he efiafi ʻuluaki. ʻOku ʻi ai e tatau ia ʻa e malanga he efiafi ni. Pea ʻi ai pē mo e ngaahi quotation te u ngāueʻaki. ʻOku ke hanga ʻo print pē mo ia tuku. Ke ke maʻu pē mo ia. Ke ke ʻalu ke lau ia. Ko e fakamoʻoni mai ia he hisitōlia. Vahe fitu veesi ua. Mamata ʻa Taniela, pea naʻe lea ʻa Taniela pea ne mamata he meʻa hā mai kiate au he pō pea vakai, naʻe fetakai mālohi ʻa e feituʻu matangi ʻe fā ʻo e langi he tahi lahi. Pea naʻe ʻalu hake mei loto tahi ʻa e fanga manu ʻe fā, naʻe takitaha hono anga pē ʻoʻona. ʻAlu hake mei fē? Loto tahi. Tuku pē ki he Tohi Tapu ke ne hanga ʻo ʻomai. Fakahā mai, 17 veesi 15, pea naʻe pehē mai kiate au, ko e ngaahi vai ʻoku ke mamata ki ai, ko e ngaahi kakai, mo e tuʻi tokolahi, mo e ngaahi puleʻanga, mo e ngaahi lea. ʻA ia ko eni ko e ʻalu hake ko eni ko e ngaahi hā? Ko e ngaahi puleʻanga, ko e ngaahi tuʻi. ʻAlu hake ko eni ko e ngaahi monumanu ko eni. Sai, veesi 17. Ko e fanga manu lalahi ni, ʻa ia ʻoku toko fā. Ko e tuʻi ia ʻe fiha? ʻE toko fā, ʻa ia ʻe tupu hake ʻi fē? ʻE tupu hake ʻi māmani. Veesi 23. Ka ko hono fā ʻo e manu, ʻe hoko ia ko hono fā ʻi he ngaahi puleʻanga ʻi māmani. Foki hoʻo fakakaukau ki he taimi ko ē naʻa tau ako ai ko e Taniela vahe 2. Ē? Veesi 4. Ko e ʻuluaki naʻe hangē ha laione, pea naʻe ʻiate ia ʻa e kapakau, ko e ʻīkale, ko e monumanu ʻuluaki ia. Pea ko hono ua ʻeni, veesi 5, pea vakai ko e manu kehe ko hono ua, naʻe hangē ko ha pea, ʻi hono ngutu ʻa e nifo lōloa ʻe tolu. Pea, ʻa e ua. Pea hili ʻene mamata pea vakai ko e taha kehe, naʻe hangē ha hā? Lēpati, ʻa ia naʻe ʻi hono tuʻa ʻa e kapakau ʻe fā ʻo e manupuna, pea naʻe ʻi he manu foki ʻa e ʻulu ʻe fā, pea naʻe foki ai ʻa e hā? ʻA e pule, lēpati, tolu ia. Sai, ko hono fā ʻeni, veesi 7. Pea vakai ko hono fā ʻo e manu naʻe fakamanavahē ia, mo fakaʻuia mo mālohi ʻaupito, pea naʻe ʻiate ia ʻa e ngaahi nifo ukamea, lahi, naʻe fakaʻauha mo maumauʻi ʻe ia. Pea ne malaki ʻa e toenga ʻaki hono vaʻe, pea naʻe kehe ia mei he fanga manu kotoa pē naʻe ʻi muʻa ʻiate ia. Pea naʻe ʻiate ia ʻa e nifo ʻe fiha? Sai, ʻalu hake kotoa e ngaahi puleʻanga ko eni, mo e ngaahi tuʻi ko eni mo e kau taki ko eni. Nau tatau kotoa ko e kau taki eni. Kae kehe e puleʻanga hono fā ia. Kehe ia mei he toenga ko ē. ʻA ia ko e taki ia naʻa ne maʻu e mafai fakapolitikale, naʻe ʻi ai mo e meʻa ʻe taha naʻa ne toe maʻu ʻe ia. ʻUhinga ʻoku makehe ai ia, mavahe ai ia. Sai, manatuʻi Taniela vahe 2, Pāpilone he 605 BC, ko e hisitōlia ʻeni ia. Ki he 539 BC. Liliu ai ʻa e Tuʻi Kōlesi, 539 BC, pule kinautolu ki he 331 BC. Hoko ai ʻa Kalisi ʻAlekisānita. Pea hoko leva ki Loma, 168 BC ki he 476 AD. ʻA ia ko ē, ko e ngaahi monumanu ʻeni ʻoku nau hanga ʻo fakafofongaʻi eni. Ko ē ko e ukamea ē. Pea naʻe ʻi ai leva ʻosi ʻa Loma, talamai, hoko hake ai e ngaahi nifo ia ʻe 10. Fakatokangaʻi ange ia. Puleʻanga hono fā ko Loma, naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha puleʻanga naʻa ne toe hanga ʻo hā? Liliu ʻa Loma, toe pule. Manatuʻi ʻosi pē ʻa Loma ko e ukamea, pea ʻalu leva e vaʻe, tau ui he taimi ni ko e hā? ʻUmea mo e fiofio ia mo e ukamea. Fakamovetevete ia. ʻA ia ko e ukamea ko ē, talamai, tupu mei ai e puleʻanga ia ʻe 10. Tau sio mai ki he lau folofola, veesi 24. Pea ko e ngaahi nifo ʻe 10 mei he puleʻanga ni ko e ngaahi tuʻi ia ʻe fiha? Tuʻi ia ʻe 10, ʻa ia ʻe tupu, faingofua. Pea ʻe tupu mo ha taha kimui ʻiate kinautolu, sai. ʻOsi ʻa Loma, movetevete leva. Loma hiteni ʻeni, poko pē ke nuongo. Ngaahi puleʻanga ʻe 10. Sai, pea hili e ngaahi puleʻanga ko eni ʻe 10 ko eni, talamai ko lolotonga pē e ngaahi puleʻanga ʻe 10, ʻe toe tupu mo ha taha kimui ʻiate kinautolu. Pea kehe ia mo e ʻuluaki, pea te ne lamaʻi ʻe ia e tuʻi ʻe toko tolu. Pea te ne lamaʻi e tuʻi ʻe toko tolu. Sai, ko lolotonga pē ʻe 10 ko eni, toe tupu hake pē mo e kiʻi taha ia ʻiate kinautolu pē. Pea te ne hanga ia ʻo hā? Kehe ia mei he ʻuluaki. Pea te ne hanga ia ʻo toe lamaʻi, pea te ne hanga ia ʻo iku ʻa e foʻi nifo ʻe toko tolu. Ko e tuʻi ʻe toko tolu. Manatuʻi ko e tuʻi, ko e nifo, ko e tuʻi ʻe tolu. Pea manatuʻi ʻetau sio ko ē he uike efiafi. Ko e fakamovetevete eni ko ē ʻa ʻIulope. Alamanni ko Siamani, Burgundians ko Suisalani, French ko Falanisē, Lombard, ʻĪtali, Saxon, ʻIngilani, Suevi, Portuguese, Visigoth, Spanish. Pea ko e Heruli, Vandals mo e Ostrogoths ʻoku ʻikai ke toe ʻi ʻIulope. ʻIkai ke toe ʻasi he hisitōlia. Toʻo leva ia ʻa e tolu ko eni. Fakaofo ʻa e taimi ʻoku talanoa ai ko ē e folofola ki he meʻa naʻe hoko. Kikite ʻe Taniela ia ki muʻa pea haʻu ʻa māmani ʻo muimui pē. Sai. Hili e ngaahi nifo ko ē ʻe 10, pea ʻalu hake, manatuʻi naʻe liliu ʻa Loma ia ʻi he 476. Manatuʻi e matakali ko eni ko ē ko e Papeli. Naʻa nau ʻosi foki ʻo ikunaʻi ko ē ʻa Loma. Pea fakamovetevete ai ko ē ʻa ʻIulope ko ē ʻe 10. ʻA ia leva naʻe liliu he 476. ʻA ia leva ʻoku talamai, ʻe toki haʻu leva e kiʻi nifo ia ko eni. ʻA ia kapau ʻe toki tupu, ʻe toki tupu e kiʻi nifo ia kimui he 476. Mahino pē, ē? He ʻoku ʻi ai pē mo e niʻihi ʻoku nau ʻosi hanga nautolu ʻo interpret ē. Ka ʻikai ke lava, ka ʻosi eni ʻetau sio ki ai, ʻe toki hū mai ia kimui he 476. He lotolotonga ko eni ʻo e ngaahi tuʻi ʻe 10 ko eni. Sai, veesi hono valu. Pea ʻi heʻeku sio fakamamaʻu ki he ngaahi nifo pea vakai naʻe tupu hake ʻi ai ha kiʻi nifo siʻi ʻe taha. Ko e kiʻi tuʻi, ko e kiʻi puleʻanga siʻisiʻi. ʻA ia te ne taʻaki fuʻu, toe mahino ange ia. Mei hono ʻao, ʻa e nifo ʻe fiha? ʻE nifo ʻe tolu ʻi he ngaahi ʻuluaki nifo. Movetevete ko ē ʻa Loma, hili ko ē 476. Toki tupu hake e kiʻi nifo siʻisiʻi ko eni, pea ne hanga ia ʻo toʻo e puleʻanga ʻe tolu ko ē. Sai, tau maʻu eni ʻe kitautolu ia, tau pehē ko ʻetau foʻi fingerprints eni ʻe fā. Naʻa tau toki ʻosi pē eni ʻetau lau. ʻA ia ko eni ʻe tupu mai mei fē? Loma hiteni. ʻIkai ko ia ē? Lolovaʻe pē haʻu ko ē 10. Sai, ko e kiʻi puleʻanga siʻisiʻi pē eni ʻi ai pē, Western Europe. Manatuʻi ʻe tupu hake pē ʻiate kinautolu he 10 ko eni. Ua ia. Tolu, ʻe haʻu ʻene pule kimui he hā? 476. Ē? Manatuʻi naʻe ʻuluaki nifo ʻe hongofulu, pea toki tupu hake eni mei he toko tolu. Pea te ne hanga leva ia ʻo hā? Fakaʻauha e puleʻanga ʻe tolu. Sai, maʻu e fā ia. ʻOsi e fā ia. Ka ʻoku lahi. Ē? Sai, ko e valu, pea vakai naʻe ʻi he nifo ni ʻa e mata hangē ko e mata ʻo e hā? Mata hangē ko e mata ʻo e tangata. Ko e hā leva ʻene ʻuhinga? Ē? ʻA ia ko hono nima ia. ʻI he Tohi Tapu, ʻoku ngāueʻaki ko ē ko e palōfita ko e sia, tangata ia ʻa e ʻOtua. 1 Samiuela vahe 9 veesi 9. Haʻu ke ta ō ki he tangata kikite he ko e, ʻoku ʻi heni ko e palōfita naʻe ui ia ʻi muʻa ko e tangata kikite. Ko ʻene lea, ʻoku leaʻaki pē ʻa e meʻa ʻoku haʻu pē mei hē, haʻu pē mei he ʻOtua. ʻA ia leva kapau ko e tokotaha ē ko ē ʻa e ʻOtua, palōfita ʻa e ʻOtua. Ko eni ʻoku talamai ko e mata ʻo e tangata, ta mahino mai ko ʻene sio mo ʻene vakai mo ʻene meʻa kotoa pē ʻoku tala, mo ʻene ngaahi tokāteline ko e meʻa mei fē? Meʻa pē mei he tangata. Ko e tangata ʻoku ʻulu ko ē heni. Kehe ia mei he tangata ko ē ʻa e ʻOtua, ko e palōfita ʻa e ʻOtua naʻe ui ki muʻa ko e tangata kikite. Meʻa kotoa pē ʻoku lea ai ʻa e palōfita ko e meʻa haʻu ia pē mei a Sihova. Ko eni, toe mahino ange heni. ʻAmosi vahe 3 veesi 7, ko e moʻoni ʻe ʻikai fai ha meʻa ʻe Sihova ko e ʻOtua, kae taʻe fakahā ia ki heʻene kau hā? Tamaioʻeiki ko e kau hā? Palōfita. Ko eni ia, talamai ko eni, vakai pē ʻa e mata pē ʻo e tangata, poto pē ʻo e tangata, fakakaukau pē ʻo e tangata. Kehe ia. 2 Pita vahe 1 veesi 20. ʻOku tau maʻu ʻilo eni ʻoku ʻikai ha kikite ʻi he Tohi Tapu ʻoku tupu pē ia ʻi hono ʻuhinga. He ko e kikite ʻi muʻa naʻe ʻikai tupu mei he faʻiteliha ʻa e tangata, ka naʻe lea ʻa e kau tangata māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua ʻi hono ueʻi ʻa kinautolu ʻe he hā? Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e kikite ko e lea ia ʻa e ʻOtua ʻi heʻene kau palōfita. Ko eni ia ko e tangata pē ia, ʻa ia ʻoku ne sio pē ia ʻene fakakaukau mo ʻene fakaʻuhinga fakaetangata. ʻA ia ʻoku tau maʻu heni eni. Ua. ʻA ia ko e tangata, ʻa e ʻulu ko ē heni, fakakaukau pē ʻa e tangata mo e poto fakaetangata. Pea talamai leva ʻoku ne lea taukae ki he ʻOtua. Ono ia. Pea ʻe tupu mo ha taha kimui ʻiate kinautolu, pea ʻe kehe ia mo e ʻuluaki. ʻA ia leva fakapolitikale ē ko eni kehe ia. ʻA ia leva te ne maʻu ʻe ia ko e taki ia fakapolitikale he fonua, pea hili pē pea te maʻu ia pea mo e hā? Fakalotu. Naʻa tau lolotonga sio ko ē ki ai ʻanenai, ko e ulofi ka ko e sipi. Maʻu e taki fakapolitikale, pea ne toe maʻu ia pea mo e mafai fakalotu. Kehe ia, fitu ia. Te ne maʻu e mafai fakapolitikale, ko taki e puleʻanga, pea ne maʻu ia pea mo e mafai fakalotu. Veesi 21. Ne vakai pea naʻe fai ʻa e tau ʻe he nifo ko ia ki he kakai māʻoniʻoni. Naʻa ne hanga tau ʻe he nifo ko ia ki he kakai māʻoniʻoni. Pea ne lavaʻi ʻa kinautolu. Veesi 25 leva, toe ngale mai. Pea lea ʻa e ngaahi lea fielahi ki he Fungani Māʻolunga, pea te ne fakaongosia ʻa e kakai māʻoniʻoni he Fungani Māʻolunga. Pea ʻe mahalo ia ke ne fakakehe, liliu ʻa e kuonga mo e hā? Ngaahi fono. ʻE tuku ki hono nima ʻi he kuonga, mo e kuonga ʻe ua, mo e vaeuangamālie kuonga. ʻA ia ʻoku tala mai ē, ʻikai ngata heʻene lea fielahi ki he taukae ki he ʻOtua, te ne hanga liliu e fono. Pea ʻikai ngata ai ka te ne hā? Te ne pule ia ʻi he meʻa tala mai ko e kuonga, kuonga ʻe ua mo e vaeuangamālie kuonga. ʻA ia ʻoku tau maʻu leva e valu, hiva, hongofulu. Fakatangaʻi e kakai ʻo e ʻOtua, liliu e fono ʻa e ʻOtua, pea ʻe pule ia he kuonga, kuonga ʻe ua, vaeuangamālie kuonga. Ko e hā e kuonga ko ē? ʻI he Tohi Tapu ko e kuonga ko e taimi ʻoku ʻuhinga ki he taʻu ʻe taha. Pea manatuʻi ko e context ʻo e faka-Siu, ko e māhina naʻe ʻaho pē 30. Te tau hanga interpret ai. Pea ko e kikite eni he tohi ʻa Taniela pea mo Fakahā, ko e anga ko ē ʻetau hanga fakatonuki ko eni mo fakaʻuhinga eni, te tau hanga fakaʻuhinga eni ʻi he fakakikite. ʻIkai ʻi he literal. He ko e context ʻoku ʻi he fakakikite. ʻA ia leva ko e kuonga ʻe taha, ko e ʻaho ia ʻe 360. Ko e kuonga ʻe ua, ko e taʻu ʻe ua, ko e ʻaho ia ʻe 720. Pea ko e vaeuangamālie leva ko e 180 ia. Sai, tānaki fakakātoa ia, ko e ʻaho ia ʻe 1260. Pea ʻi heʻene fakakikite leva, ko e ʻaho ʻe taha, ko e taʻu ʻe fiha? Ko e taʻu ʻe taha. Ka tape pa mo Nōmipa 14, veesi 34. ʻAho ʻe taha, ki he taʻu ʻe taha ko e fononga ʻa e fānau ʻIsileli ko ē, ki he toafa, taʻu ʻe 40. Sai, ʻa ia ʻoku ne tala mai, ʻe pule mafai ko eni he taʻu ʻe 1260. Pea ko e lolotonga e taimi ko eni ia, hola e fefine pe ko e siasi ia ki he toafa. ʻA ia ʻoku ʻi ai hono potu kuo teu ʻe he ʻOtua, ke ne fafanga ʻi ai ko e ʻaho ʻe 1260 ʻaho. Taimi hola ai ko e siasi, he ne hanga fakatangaʻi. Sai, tau maʻu eni e fingerprint ʻe hongofulu. Fingerprint ʻe hongofulu ko eni, heʻikai ko ha puleʻanga pē taha, heʻikai ko ha toko taha pē. Kapau te ne hanga match pē ia ha nima mo ha ono hala. Kuo pau ke match kotoa e hongofulu ko ē he ko e toki ʻosi eni ʻetau lau ʻi Taniela vahe 7. ʻA e ngaahi fakaʻilonga nima kotoa ko ē. Kapau ʻe ʻi ai ha foʻi tokotaha ne match pē ia ha valu, ʻikai. Pe ko e match ha hiva, ʻikai. Kuo pau ke fiti kotoa ʻa e hongofulu ai. Mou fie ʻilo ko hai? ʻOku ʻi ai e kakai ʻoku tau lau ko ē ki ai. Mole ke mamaʻo ko e ʻuhinga ko eni ke fakalaveaʻi e tangata. Ka ko e pōpoaki, ko e pōpoaki ʻene ʻofa ʻa e ʻOtua ki hono kakai. He ʻoku tokolahi hono kakai ai. Ka ko e ʻilo pē ko e ʻetau ngaahi fāmili ai. ʻOua muʻa naʻa ke ʻoho mani ē. Fānifia. ʻE ʻi ai e fengāueʻanga fakakaukau ʻita. Tuku muʻa ke ke haʻu pē mo ha loto ʻataʻatā ka ʻanai kai tuku ko e moʻoni e folofola ʻoku ʻikai ʻaupito ke ne hanga fakalaveaʻi e tangata. Ko e heletā fakatoumata. Ke ne fai mo taʻofi ha faʻahinga fakatuʻutāmaki, ko ha meʻa ʻe aʻu ki ai ʻetau moʻui. ʻOku ʻi ai hono kakai ʻi he feituʻu kotoa pē ʻi māmani. Haʻu ki he hisitōlia, te ke maʻu he naʻa ko eni mui kātoa ē. Hili ko ē hono maumauʻi ko ia ʻo e ʻEmipaea Loma. Pea ʻalu hake leva eni ʻa e state foʻou ko eni. ʻA ia leva, ko hono fakamaʻunga ki ai, ko e pule ia ʻa e Pīsope ʻo Loma. Hili ange holofa pē maumau ko eni ʻEmipaea Loma. Naʻe ʻasi pē hū hake e ngaahi state fokotuʻutuʻu ko eni, ko e tefito, ko e lotu Loma. Hisitōlia, te ke maʻu ko ē he naʻa ʻoku ko eni, ʻoku ko eni. Ko ia ai, naʻe ʻikai ke lava taʻofi ha tuʻunga ʻikai ngata heʻene foʻou, ka naʻe kehe ia mei he kimuʻa puleʻanga. Kehe. Fakamanatu eni ke vakai ki heni. Ko eni e puleʻanga siʻisiʻi taha ʻi māmani. Pea ʻoku mēmipa ia he UN. Taimi ʻoku ke fakakaukau ki ai. Kapau ko e faʻunga lotu. Ko e hā ʻoku ke mēmipa ai he meʻa fakapuleʻanga? Manatuʻi ʻoku kehe ʻa e mafai fakapolitikale pea mo e mafai fakalotu. Ko e puleʻanga siʻisiʻi ko ē he UN, ʻoku poini ua. Puleʻanga siʻisiʻi taha ia. Manatuʻi ko e kiʻi foʻi nifo siʻisiʻi. Sai, ko Monako ʻoku poini fitu, ko Nauru 8.5. Ko eni e kiʻi puleʻanga siʻisiʻi taha ia. Manatuʻi kuo pau ke match ʻa e 10 ia ko eni. Fēfē leva, naʻa ne hanga ʻo toʻo ē, ʻa e tolu ko ē, manatuʻi, naʻe kau ia he ngaahi fingerprint. Naʻa ne toʻo ia mo e puleʻanga tolu ko ē. ʻIo, hisitōlia ʻe 493 AD, naʻe toʻo ai eni. Ko e ʻuhinga ia naʻe ʻikai ke nau tali ʻe kinautolu e mafai pule ko eni e lotu ko eni taimi ko eni, ʻa ia naʻa nau, pea ko ia, pau ke toʻo ia. Toʻo leva ai ʻa e Hēlulai. Pea toe hanga leva ʻe Justinian, he 534. Pea fakaʻosi leva he 538, ʻa e ʻOsitokofa. Pea he 538 naʻe hanga leva ʻe Nicola ko eni ko Justinian, ʻo ne fakaʻosi leva eni paoa eni. Pea ne hanga leva fakanofo e pīsope ʻo Loma, ko e taki fakapolitikale mo e taki fakalotu ia ʻi Western, Loma. Fakanofo ia ke taki ia ʻi he 538 AD. Manatuʻi kapau ʻe haʻu ia ʻe toki pule mai ki mui ʻi he 476 ē. 538 AD. Ko e taimi ia naʻe toki fokotuʻu ai ʻe Justinian ke pule ʻa e pīsope ʻo Loma ai. Te ne hanga ko e taki fakapolitikale, pea taki fakalotu. Pea ke ne ʻai ʻe ha taki fakapolitikale, he ko hono ʻuhinga, ʻe toe angatuʻu kiate ia. Kae ʻai ia ke fakatātā ko e fakalotu. Manatuʻi e pule ia he taʻu ʻe 1260. Ko e fanongo. Taimi ko eni ʻoku hanga he kiʻi pehē folofola. ʻO ne tala pē hanga he meʻa he taʻu ʻe 600, 1000 kimuʻa pea hoko. ʻO ne hanga ia ʻo. ʻO ne hanga ʻo fakahā mai kiate au e mafimafi ʻo e ʻOtua. ʻO ne hanga ʻo tala pea hoko. Mei he 538 AD, taʻu ʻe 1260 ki he 1798, ko e taʻu eni he hisitōlia naʻe ʻiloa ia ko e kuonga e fakapoʻuli. Pea ko e kuonga e fakapoʻuli, naʻe taki ai pea naʻe puleʻi ai e māmani ʻe he lotu Loma. Pea ko e taimi eni naʻe tāmateʻi lahi taha ai e kau Kalisitiane. ʻOku ngalingali he toko 50 miliona, ko e hisitōlia eni. He ko e ʻuhinga ko ia ko e fakapoʻuli, he naʻe taʻofi ke lau ʻe ha taha ia e Tohi Tapu. Pea ka maʻu koe ke lau e Tohi Tapu ʻe tutu moʻui koe, ko e kuonga, ko e taimi ʻoku tau fakaʻauha ai e maama ʻa e ʻOtua, ko hoʻo folofola ko e hā, ko e tūhulu ia mo e hā, mo e maama. Pea ko e taimi ko ia ʻe tāmateʻi ai e maama, ko e meʻa pē hoko ko e hā? Fakapoʻuli. Pea ʻoku ʻiloa eni he hisitōlia ko e kuonga ia e fakapoʻuli. Tohi ko eni. ʻOsi fakahoko he siasi ia e meʻa ko e fakatanga. Ko ha taha pē ʻoku foʻou he hisitōlia e siasi. Pea ʻikai lahi ʻene ʻilo he hisitōlia, te ne fakaʻikaiʻi ʻa e moʻoni ko eni. Ko ʻene pehē ʻoku tonu lelei ke ne ngāue ʻaki hono mafai mo e mālohi fakasino, te ne hanga ʻo fakahoko ia. Sai, ʻensaikolopetia eni ia. Ko e meʻa naʻe hoko ko ē he 1798. Fakatamaʻi ʻa, ʻo pehē ko haku lau ena, ko e hanga he hisitōlia ʻo mai. Seniale ʻa Napoleone, naʻe feinga he 1797 kae ʻikai ke lava. Pea ne hanga leva ʻave pōpula leva ʻa e Tuʻi Tapu leva he 1798. Pea ko eni ʻoku hiki ko ē he hisitōlia. Pea ko e fakangata eni ko ē ʻa e tuʻi pea mo e mafai ko eni. Taʻu ʻe 1260. Tatau tofu pē. Pea ne hanga leva ʻo fakangata e mafai ko eni. ʻOku ʻi ai ngaahi tā valivali ʻo ʻasi ai e meʻa ko eni naʻe hoko. ʻA e hū ʻa e seniale ko ena ʻa Napoleone. ʻIo, ʻoku talanoa ʻa e Tohi Fakahā ia, lavea fakamate, pea toe moʻui. ʻA ia ko e moʻui mai ʻo ake mai ʻi he ngaahi ʻaho. Hoko atu e veesi 25. ʻA ia ʻoku kamata leva ke fakatonutonu kātoa, te tau faʻu kotoa e pāsolo pea fiti ʻi he kuonga pehē ni. Kuonga mo e kuonga ʻe ua, vaeua mālie ʻo e kuonga. Pea te ne ʻamanaki ke liliu e taimi mo e lao. Sai, ka ko e hā leva e meʻa ko ē. Te ne lea fielahi ki he Fungani Māʻolunga. Ko e hā leva hono ʻuhinga? Fakahā vahe 13 veesi 5. Pea naʻe foaki kiate ia ʻa e ngutu, ke lea fielahi mo taukae ki he ʻOtua. Ko e lea fie ʻOtua. Ko e hā leva eni? Sione 10 veesi 36, mou pehē kiate au, kuo fakatapui ʻe he Tamai, ʻo fekau ki māmani, ʻoku ke fie ʻOtua, koeʻuhi naʻa ku pehē ko e ʻAlo au ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e lea ko eni, ko ha tangata pē, ka kuo ne taku ko e hā ia? ʻOtua ia. Ka ko e hā ʻa Sīsū? ʻOtua ia. Hanga ʻe nautolu ʻo tala, ʻe, ko e hā ko e fie ʻOtua ia? Ko e tangata pē koe. Maʻake vahe 2 veesi 7. Pea pehē ʻe ia ki he mamatea, Foha, kuo fakamolemole hoʻo ngaahi angahala. Ka naʻe nofo ʻa e niʻihi ʻo e kau tangata tohi ʻo nau fifili ʻi honau loto ʻo pehē, Ko e hā ʻoku lea fie ʻOtua pehē ʻa e tangata ni? Ko hai ʻe faʻa fakamolemole ʻa e angahala ka ko e hā? ʻA ia leva ko e blasphemy pe ko e taukae ki he ʻOtua, ko ha tangata pē ʻoku ne hanga ʻo taku ko e hā ia? ʻOtua. Ua ki ai, ko e tangata pē ka ʻoku ou mafai au ke u hanga ʻo fakamolemoleʻi ʻa e angahala. Kapau pē folofola ko ia ko e taukae ʻOtua ia. Sione 10 veesi 33. Ka ko e fie ʻOtua pē, koeʻuhi ko e tangata pē ʻa koe ka ʻoku ke hā? Fai ke fie ʻOtua. Pea ke tau ʻeke tau tō fata. Tau ʻeke pē tau tō fata. ʻOku ou maʻu eni, e soft copy. ʻE ʻatu pē mo ia. ʻOku mau maʻu ʻa e tuʻunga ʻo e ʻOtua Māfimafi ʻi māmani. Taha ē. ʻOku ngeia lahi ʻa e pīsope ko ē. Pea ko ia ʻoku hake atu he ʻoku ʻikai ko ha tangata pē ka ko e hā, ka ko e ʻOtua ia mo e fakafofonga ia ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ngata pē he hoko ʻa e pīsope pe ko e Tuʻi Tapu ko e fakafofonga ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko Sīsū Kalaisi pē ia ʻi he ʻufiʻufi ʻo e hā? ʻI he ʻufiʻufi ʻo e kakano. ʻOku na tatau pē mo e ʻOtua, ʻoku na tatau pē, ko ia ʻoku ne maʻu e mālohi kotoa ʻi hēvani mo fē? Pea mo māmani. Ko ʻene taha. ʻOku maʻu eni he soft copy. ʻOku kona atu ʻa e fakafalala ʻa e fai fakamaau ʻe heʻene pīsope. Pe ʻoku taau ke fakamolemoleʻi ha taha pe ʻikai ʻo fakatatau. Pe ʻoku malava ʻe heʻene fakatomala ʻo fai ʻa e fakamolemole ko ia. Taha ē. ʻOku tōnounou ʻa e siʻi tokotaha faiangahala ʻi he leva ʻo e pīsope fai kōfesio. ʻOku ne mahinoʻi pē, ʻoku ʻikai ko haʻane lea ki ha taha noa ia pē, ka ko ʻene lea ki ha toe Kalaisi ʻe taha. ʻOku ne fanongo ki he lea ko eni, ʻoku ou fakamolemoleʻi hoʻo angahala, pea ʻoku ngangana atu leva ʻa e angahala mei hono hā? Laumālie ʻo e tangata. ʻOku ʻikai leva ko e foʻou eni ia, ko Mātini Lūtelo mo e kau helohelo ko ē fakafoʻou ʻo e lotu, ko ʻenau tui eni. Manatuʻi e tala ko ē ʻa e ʻaposetolo, ʻi he teʻeki hoko mai haʻele ʻanga ua mai, kuo pau ke hā? ʻE hoko e fakaholomui, pea fakahā ʻa e hā? ʻA e tangata angahala, pe ko e tangata ko ē ʻoku ne hanga ʻo maumauʻi e fono. Ko e meʻa pē eni naʻa nau tui ki ai. Ko e Antichrist. Kātoa e kau Luther, Calvin, Zwingli, Wycliffe, Waldenses, ko e meʻa pē eni naʻa nau hanga ʻo toʻo eni. ʻI he taimi ko eni. Pea longo kotoa ai ʻa māmani, pehē ko e hā? Toe foki kātoa pē ʻa māmani ʻo kau fakataha pē mo ia. Pea te nau toe lava ʻe nautolu ia ʻo toe mavahe mai. ʻIo, naʻe hanga he folofola, ʻo ne hanga ʻo piki teʻe. Pea ʻoku toe admit pē ʻe nautolu, ʻio. Polepole pē ai. Ko ʻene taha. Te ke lau e Tohi Tapu mei Sēnesi ki Fakahā, ʻikai te ke maʻu ai ha lave ʻe taha ki hono fakamāʻoniʻoniʻi ʻo e ʻaho Sāpate. ʻOku fakamahino e folofola ʻa hono tauhi ʻo e ʻaho Tokonaki. Ko e Ko e tohi eni ʻoku ou maʻu. Kapau ʻoku ke fie maʻu. ʻOku ʻasi ai eni. Ko fē ʻaho Sāpate? Tali pē eni. Saturday is the Sabbath day. Ka ko e hā e ʻuhinga ʻoku tau tauhi ai ʻa e ʻaho Sunday, ʻikai ko e ʻaho Tokonaki? He ko hono ʻuhinga, naʻe hanga ʻe he siasi ia ʻo toʻo pē liliu hono toputapu, pea mei he ʻaho Tokonaki ki he ʻaho fē? Sunday. ʻE toki toputapu pē ha ʻaho hono tāpuakiʻi ʻe he Fakatupu. Heʻikai ke u hanga he ngāue lelei ʻoku fai ʻi he ʻaho ni, ke u hanga fakamāʻoniʻoniʻi ʻa e ʻaho ni. Ko e ngāue lelei, ko e ʻuhinga lelei, ʻoku ʻi ai e ʻuhinga ni ʻoku ʻave lotu, lotu he ʻaho kotoa pē, lotu ko. Tō. Encyclopedia. Hili ʻenau hanga ʻo liliu e ʻaho ko ē mālōlō, hanga nautolu ʻo ui ko e Sāpate ʻa e kakai Siu, naʻa tau sio ʻanepō ko e Sāpate ia ʻo e tangata. Mei he ʻaho hono fitu ko ia ʻo e uike. ʻO nau hanga leva kinautolu ia ʻo ʻai leva e fekau hono tolu ke tauhi ai e ʻaho Sunday. Manatuʻi ko e fekau hono fā ʻa e hā? Fekau Sāpate. ʻOmai tohi. Ko ē, pea ʻasi ai e fekau. ʻAi. Ko e fekau ʻe hongofulu. Manatuʻi ko nautolu naʻa tala mai ko e fekau hono fā ke tauhi ʻaho Sunday. Fekau ʻuluaki ē, fekau hono ua ē. Ko e fekau hono ua ʻoku toʻo ia, ʻoua naʻa ke ngaohi ha meʻa fakatātā pe ke punou ki ai. Toʻo ia. Ka ʻalu hake leva fika tolu ʻo fika ua, ʻoua naʻa ke takuanoa e huafa ʻo e ʻOtua. Pea ʻalu hake leva fika fā ia ʻo fika tolu. Remember the seventh day to keep it holy, pea nau ʻai nautolu ki he ʻaho Sunday. Pea haʻu leva ʻa e fā ia ko e fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai ʻo fā ē. Ko e tohi ē. Nau admit pē, pea ko ia. Pea haʻu leva nautolu ʻo vaeua ʻa e hiva, ʻa e hongofulu ʻo vaeua ia ke hiva e taha pea hongofulu e taha. Fāmili mā pē te ke sō. ʻO mai. Ka pē ʻilo ka ko e pōpoaki ia, te ni ko e pōpoaki ia, ʻofa ko e meʻa pē sa. Pea te mahalo ia ke te hanga liliu ʻa e kuonga, manatu, ko e fekau pē taha ʻoku felāveʻi mo e taimi ko e manatu, ko e ʻaho. ʻA Sāpate. ʻAho hono fitu. Toe meʻa taha. ʻOku mau heni. Kau tefitoʻi tui, kau lotu, naʻa fakataha ʻi he ʻaho Sunday. Ka ʻoku ʻikai ke ha fakamoʻoni ʻa e Tohi Tapu, ki he lotu ke fai lotu ʻi he ʻaho Sunday. Sa na hanga pea fakalea, ko e Sāpate faka-Siu ia. ʻO, ko e ʻaho mālōlō, ko e ʻaho Tokonaki. Ka ko e siasi Loma, ko ia naʻa nau hanga ko ia fakakaukau ko ia, nau hanga fotu mai ko e ʻaho Sunday, ko e ʻaho ia ke fai ai e lotu ki he kau Kalisitiane, ke tau fakaʻapaʻapaʻi ha. Te tuʻu. Fakakaukau lelei, ka ʻoku ʻikai fakatohitapu. He ʻikai ke lava he fakakaukau lelei ʻa ke u hanga liliu ai e folofola e ʻOtua. Te u fai haʻaku lelei taha, e fakakaukau lelei taha te u fai. Ka he ʻikai pē ke hoa ia pea mo tatau pea mo e finangalo e ʻOtua. Haʻu ʻa Keini ʻomai e meʻaʻofa pea mo e feilaulau. Lelei taha ia ʻa Keini. Lelei taha ia ʻa Keini, ka naʻe ʻikai ke hā? ʻIkai ke tali ʻe he ʻOtua. He ʻoku hā? He ʻoku hala. ʻE lava pē ke u lelei taha ka ʻoku hala, ʻoku ʻikai ko e finangalo ʻo e ʻOtua. Talaange ʻe Samuela kia Saula. Lelei ʻe hā? Lelei ange talangofua he fai feilaulau. He ko e ʻuhinga feilaulau ko e fai angahala. Pea kapau te ke talangofua, he ʻikai te ke toe hā? He ʻikai te ke fai ha feilaulau. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ʻeni fāmili ko e ʻuhinga, meʻa ko hai, ko hai moʻoni ko hai tonu. No. Ko hai hoʻo master? Ko hai ʻoku ke talangofua ki ai? It's all about obedience. Te ke talangofua ki ai. Mātiu 15 veesi 3 mei 6. Ko e hā ʻoku mou liʻaki foki ʻa e fekau ʻa e ʻOtua ʻi hoʻomou hā? ʻAho ni ʻa ko e talatupuʻa. Ko ia ʻoku mou fakataʻeʻaongaʻi ʻa e fekau ʻa e ʻOtua ʻaki hoʻomou hā? ʻAki hoʻomou talatupuʻa. ʻOku ʻunuʻunu mai e kakai ni kiate au ʻaki honau ngutu ʻo fakaʻapaʻapa kiate au ʻaki honau loungutu. Ka ʻoku mamaʻo honau loto ʻiate au. Ka ʻoku taʻeʻaonga ʻenau hū kiate au ʻo akonaki ʻaki ʻa e ngaahi fekau ʻa e hā? Ngaahi fekau ia ʻa e tangata. Ngaahi fekau ia ʻa e tangata. Ko e talatupuʻa ʻa e tangata. He mou siʻaki ʻa e fekau ʻa e ʻOtua, ko e talatupuʻa ʻa e tangata. Ko e hā leva e talatupuʻa? Teutalōnome 4 veesi 2. ʻOua naʻa mou fakalahi ki he lea ʻa ia ʻoku ou fekau kiate kimoutolu, pea ʻoua naʻa mou hā, ʻoua naʻa mou fakasiʻisiʻi ia. Koeʻuhi ke mou tauhi ʻa e ngaahi fekau ʻa Sihova ko homou ʻOtua ʻa ia ʻoku ou fekau kiate kimoutolu. Ko e fekau ʻa e ʻOtua ʻoua naʻa tau hā, ʻoua naʻa tau fakalahi, pea ʻoua naʻa tau hā, ʻoua naʻa tau fakasiʻisiʻi. ʻOku ʻikai ko hai ʻoku moʻoni, ko e ka ʻi ai nai ke tau fafiki ko hai ʻoku moʻoni ko hai ʻoku. It's all about ko hai hoʻo master. Ko hai ʻoku te tui ki ai. Ko hai te ke talangofua ki ai. Te ke talangofua ki he tukufakaholo, te ke talangofua ki he talatupuʻa, pe ʻoku mahino lelei pē te ke talangofua ki he ʻOtua. Ko au Sihova, ʻoku ʻikai te u liliu. Ka tau pehē ʻanenai ʻa hono taʻengata. ʻIo, ko Sētane ko e fuʻu kākā lahi. Naʻa ne hanga ʻo kākaaʻi ʻa e vahe tolu ʻe taha kau ʻāngelo ʻi hēvani. Naʻa ne hanga ʻo kākaaʻi ʻetau ʻuluaki mātuʻa. Pea ʻoku ne hanga ʻo kākaaʻi ʻa e kakai tokolahi he senituli ʻo hotau hisitōlia. ʻOua muʻa naʻa aʻu mai ne kākaaʻi mo koe. Velo ka, fehiʻa lahi pea, ʻita lahi tēvolo hoʻo haʻu ki he polokalama ni. He te ke ʻilo ai ʻa ʻene kākā. Te ke ʻilo ai ʻa ʻene loi. Pea te mou ʻilo ʻa e moʻoni, pea ʻe hā? Fakatauʻatāinaʻi kimoutolu ʻe he moʻoni. ʻIkai ke pē ko e moʻoni ʻa e ʻOtua, faingofua pē ke ʻilo. ʻOku ʻikai ke fufū, pea ʻoku ʻikai ke faingataʻa hono ʻilo, ka ʻoku hā, ʻoku faingofua pē ia hoʻo fanongo. Mole ke mamaʻo ko e folofola ʻa e ʻOtua ke ne hanga ʻo fakalaveaʻi ʻa e tangata. Ka ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko e folofola ʻo e ʻofa ki heʻene kakai. Naʻe ʻi ai ha tangata tuʻumālie ʻi ʻIngilani. Pea tuʻumālie, ka naʻe toko taha pē ʻa hono foha. Pea ko e taimi ko ē naʻe toulekeleka e tangata ni pea naʻe tuʻunga mālōlō ai. Fiefia e foha ko eni, he ʻoku ne ʻilo fakapapau ko e ʻaho ko ē ʻe mate ai ʻene tamai, ko ʻene tama pē taha ko ia pē te ne maʻu e koloa pea mo e paʻanga ko eni ʻa ʻene tamai. Taimi naʻe mate ai ʻa e tamai ko eni pea tanu, fiefia e talavou ni, he ʻoku ne ʻosi ʻilo fakapapau pē ko hai, ko au e meʻa kotoa pē. Ko e taimi naʻe lau ai e tohi tuku ko eni ʻa e tamai ko eni, ko e tohi tuku pē. My Bible and all that it contains. Ko ʻeku Tohi Tapu pē mo ia kotoa pē ʻoku ʻi ai. ʻIta lahi e foha ko eni. ʻIta lahi. Pea ʻave e foha ko eni ke tokanga ki ai. ʻAve heʻene moʻui ʻo aʻu ki he tonga, ko ʻene te loko ʻo aʻu ki he pakupaku pea mo e fakaʻofa. Pea ne toki manatuʻi hake ʻa e tohi tuku ʻa ʻene tamai. Pea ne haʻu ʻo toʻo mai ʻa e tohi ko eni kuo aʻu ki he likoliko pea mo e efua. Ko e taimi naʻa ne fakaava, ko ʻene fuofua fakaava ke pē ʻa e ʻohovale lahi e talavou ko eni ʻi he ngaahi peesi lahi ʻoku ʻi ai e ngaahi sieke pangikē ʻi he pangikē ʻo ʻIngilani. Naʻe ʻosi hanga ʻe he tamai ko eni ʻo faʻo kotoa ai. Ko e ʻamanaki. Fāmili, hoʻo fanongo mai. Naʻa ko e tuʻumālie te ke mate ko e tuʻumālie ʻoku ke ʻaʻeva pea ke tauhi atu. Ka ʻoku teʻeki ai pē ke ke hanga ʻo ʻahiʻahiʻi ke ke hanga ʻo fakaava hake. ʻOku lahi ai e koloa fufū ʻa e ʻOtua. Ko e tuʻumālie ʻoku ʻia koe pē ia. Pea ko e fakaava ia e fakaava. ʻOku ʻi ai e tuʻumālie pē. ʻOku ʻi ho nima pē. Ke hanga muʻa ʻo fakaava hake. Pea kapau ko ho loto ē, ke ke muimui ki he moʻoni, hiki ho nima. Ke fai hā? Manatuʻi, ko e pōpoaki, ko e fakatokanga fakaʻosi, ko e pōpoaki ʻa e ʻofa. Mole ke mamaʻo ke ne fakalaveaʻi. Ko e pōpoaki ʻa e ʻOtua ko e hā pē ia ʻi hono taimi. Ko ʻene ʻofa mai ki hono kakai. Meʻa pē ia aʻau, ko e fili ʻoku ʻaʻau. Ko e ngāue pē ia ʻa e ʻOtua ni ko hono mana. Pe te ke tui ki ai pe ʻikai. Ka ko e folofola ʻoku ʻikai ke toe afe. Tatau ai pē pe ko e tuʻi, tatau ai pē pe ko e houʻeiki, tatau ai pē pe ko hai. He ʻikai ke afe. ʻOua naʻa ke hoko hangē ko Filike. ʻAlu ka toki faingamālie ha ʻaho, te u toki ui atu ke ke haʻu. Ka naʻe ʻikai pē ha faingamālie. Fafie pale pale na ui pōpoaki ʻa e fakaʻosi. Kae tuku muʻa ke fai ha kau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻafio hifo ʻEiki. Hoʻo pōpoaki ko e fakatokanga fakaʻosi ko e pōpoaki ʻa e ʻofa. Mole ke mamaʻo ke tau fihi. Ka ko e ngaahi ʻaloʻofa ko ē ke finangalo ke tō ko e toka. ʻEiki, uiui mai pē. Tuku muʻa ke mau tali kakato ʻa hoʻo folofola. Pea mo e moʻoni hoʻo folofola, mau monūʻia, mau moʻui tāpuekina pē ē, ka ʻoku teʻeki ke mau fakaava hake. Tuku hoʻo kelesi mo e ʻaloʻofa ke mau ʻunga atu ki ai ʻEiki. Fai tāpuekina kotoa kimautolu he efiafi ni, ʻo mau fai e tukupā ko eni, ke mau muimui ʻi hoʻo folofola. ʻĒmeni.